na kalum ma bammei, aniu rui na teu hei conducting guay khang kalum ma bammei ram tei Bible paloumei sa suan na bammei kaguayna khang guang nimei guay khang kalum ma bammei guay ta kumna tinthui kungloumei khatni katuang guay sam khang tei rui twna aniu khwanna guangmei tuang special thuk liangmei tuang ganv ta tei thu guang puni the. Hei zaeng khou rui na aniu kaganv ta sinchui na silou khou kumna kapaeng kazaeng tamei ni kumna aniu khamei lou khou kumna pri tang kingchui na kinglou khou, jeep ni ma khang ni swlou khou, hei kumna ringh lat tei kumna sahalou dro ta ni kumna kaganv ta thu kumna ta kan puni. Hei zaeng khou rui na aniu kingchui na kinglou khou tuanc hang ra aniu khwan guangmei tari guangmei tuang ringh lat, mandalakmei tuang ringh lat, kandih tingpuk aman sini mandalakmei tuang lat ta aniu kumna kingtaw puni the. Kumna king makpui hu khou kumna katuang pari ta support swloumei swna teu hei aniu ranzianmei aniu tuang ngai tuang secretary Namzai kamei rui na kumna kaganv ta loulou puni kumna ringcsampouhmei ganv tei kumna loulou kani tu ta ai dingthau dat twna sini aniu tuang pastor rui na kumna kaganv katuang ganv duimei saekmei ta kumna loulou pu tho twna kumna zang ra request lou kan the. Mi kaina Bible ziang chamlou khang Jeremiah chapter 29 verse 11. Ai rui nangniw khang swlou nimei sw kamut kameimei hamhna tiilung kai chingkhiulou nimei duan tuang chamran guay ai na rui hei tei thei e. Swloumei kathui khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kadiu. Ngai the, ngai suimei, ngai lamei, blessed, happy new year twna kum bam gay guay kumna salam ti e. Daula nungc tuang pari hei mpeyna khang affect khatni mpeyna khang tawlou pi za the kumna, lu than kumna, pastor rui na kumna, pheira mana phey than kumna piu nina the twna, lu than twna pheira mana phey than piuna guang dingna bam tuang the twna kaipimei guay na lu tei kumna daw suina kumna dawlou kan the. Ravguangc na suanloumei sw kali tho. Mi bam khou guangna bammei sei timi khai lun tu karan the tiki, lungning karan na kha sini guang khala khe ti ning the. Tabui sau tiki daula nungc zingbangc tei Ravguangc tuang bumaengc rui na zayloumei khou meic guayna khou tei kalat rui na ti ngulou kan the. Kalat rui na aniu ta daula nungc zingbangc ta kahilou kan the. Kumpui ta kakhatna sini mi tuang bam khou hei nang pheyran piuna ni, kapak pheyran na piuna guang ma nunc the. Lun tei ni hei tei mei de tiki lungning thu kathat swna guanglou kan the twna ai kumna laalou e. Guangna bammei zauc guay ni how gay the. Nangniw ke ni ni guangmei nai the, ke ma ni guangmei nai the. Nsei tu ke ta mak ni nangniw how gay ni de. Ke ta mei ni how gay ni de, kelou bam, ke na bam tei sini how gay ram damei ni kumna howna bam e. How kumna dai de thun ku the, kumna ntaw lu swlou kamei tei, mi lu hei tada tada na kumna zingbangc baro gay kan the. Zingbangc baro gay the kumna, kathan di the, kathan di the, Jisu ta laalou khou rui twmei ta ziammei le. Nang Jisu tei laalou the twna nang confess sw bam lana, nang tuang panty kathan ra mak ge tw ta. Kathan ra mak ge tw ta. Nang rui salou rey kamei lat ta, ai Jisu tei laa the twmei lat ta, talei nang kaguang tang sang puni. Kumna Nagamese Rongmei najani kena thaka bi aise niki, chehra notun bi dikhise. Kumna chehra notun bi dikhise. Etiya age te gana kora tu, notun hoise, notun hoise, Jisu ke moi lua para, itu na koise de. Itu para, moi Jisu ke loise koi kena. Moi Jisu ke paise koi kena, apuni laga life tu notun hoa nai koile, apuni Isor age te misa kua hobo niki? Kele Jisu lua manu tu, eki nathake tu. Jisu lua manu tu, tai kotha alag hoi jai. Tai bhabona alag hoi jai. Tai laga action alag hoi jai. Tai laga movement alag hoi jai de. Tai laga kam kora bi alag hoi jai. Aro thanda hobi, gorom hobi, tai sodai khushi thakibo. To Jisu ke lua laga phal itu ase. Kele mane, tai laga mon te, jibon te, prithibi laga ichha sob hati kena, sorgo laga ashirbad, sorgo laga khushi tu tai upor te ahi jaise tu. Amakhan boyfriend, girlfriend thaka, nahoile mota maiki thaka, amakhan ekjon nimite kande niki? Nakande de, ketiya bi bhal pai kena nakande de. Hoilebi, Jisu ke hosa mon para apuni loise koile na, suku pani tu rukhabo naparibo. Aji tok moi kande de. Aji tok moi ekla silent prayer na jaile, moi guitar loile guitar tu kuribo, nahoile earpiece lagai kena worship, ekta deep worship music ekta ase, itu play kuribo, earpiece lagai kena kandi thake. Itu kandi, bole mon para kandi nahoilebi, itu kandile na, mon aram hoi to. Itu na, ekdom aram hoi jai. Itu aram kuri diu mon. Tarpara makhala kanda ahi kena etiya kharap hoi kandi thaka tu dikha nahoi itu. Bhitor la khushi tu bahar ola ase. Sob manu notun manu hoise. Mei guay na, phai ran bi wa mak khe. Ai ni sai thu, i ban bammei phai ha kathan di the. DRBC Jubilee khou, ministry, Jubilee ministry khang kaina, pari ra la wo twna, DRBC Jubilee khou kaina, pari ra la twna kaniw rui na mi hei. Speaker khang kumna hei tiiloumei phey e. Bam ma lou bam tuang e. Ravkai pui sai lou thuan. Sai ravkai pa pi gang khou mi bam mana parap thu ni. Nang zau. Ma ban na the kum tana. Kum tana lou nu tuang dai ta ki ban na ding tan dai. Kum pi zar na mi hei nzian lang tana. Kumna tipiu lou ni tina the, kumna thei kang khou piu khun sau. Thei kang khou nang ru khou bam lou khun sau. Piu lou nana kumna kamei katiulou tana kumna piu na bammei tuang ni the. Ngai the, aniu hei kumna lu gay mini kumna king kan the. Zayloumei pui rui ni zay suina zaylou kan the. Bible paloumei ni pa suina palou kan the. Aniu guay na ru khou Ravguangc rui na kumna suamloumei khatni suamlou bumei sw kan di tho twna salou ni the. Nsei aniu rui na kumna tingkum kathan khou aniu rui na Ravguangc lat kumna zauc gut khou twmei hei. Karuh khou hilouna bammei tingkum kathan tuang theme ta, Give Control to God. Give Control to God. Control twmei hei mpeyna important sw e. Control kowa tu bisi important ase de. Gari bi speed tu control nakurile, limit control nakurile, accident hui jai. Aro highway te bisi aste cholaile bi piche ja khan tu gusa hui jai. Ekta sob limit thake, highway limit bi. Itu pora Delhi, Bombay te jaile tu gari cholabo gele tu 80 speed limit, 90, 100 limit, 80 limit, 60 limit. Itu limit niche cholaile apuni fine tirabo, itu upor cholaile apuni fine tirabo. Ekta limit. Itu ba control kowa tu, itu ki karone itu control words tu aise koile. Tabui zaeng rui mi control twmei lat tu tuang sou tu ta. Nthui kandiu khang rui na, gay kandiu khang rui na, safety swdiu khang rui na, mi control twmei lat thei ni nai tuang e tw salou ni. Mansei nthui dut dut de tui ta. Mansei nthui dut dut de tui ta. Manu tu sob punchase koile na, itu control words tu nathakibo. Manu ki kore sob perfect hui jai. Ki koi sob perfect hui jai. Ki sai sob perfect hui jai. Sob perfect hoile na control laga words tu duniya te thakibole bi nohoi. Hoile bi manu tu upor niche hui thake. Itu pora control kowa kotha tu, itu prithibi laga kotha tu control asele, control tu itu sorgo laga kotha ase. Ili mane Galatian te amak dikha pai self-control kowa tu. Self-control twmei tei. Control twmei mpeyna khang kung simei e kumna. Mi tuang lat khou tei bam e tui tei. Nai lamei nai. Paul kapak ta parap khou rui na, aniu khou kumna suai pi tuang nai tuang. Controls can bring perfectness. Control ni kumna nthuimei tei kumna tiilou nuh e, tw tuang e de. But there are two types of control. Sinrepmei twmei hei kalang kanei khou nai. Khat rui gay khang control swmei. Khat rui si khang control swmei. Gay khang control swmei ta tabui de sou de tei God control. Gay khang control swmei tu tabui cho tei, Ravguangc rui na sinmei ta. Ravguangc rui na aniu ta sinmei ta, mi ta gaymei tuang control e tuang e. Simei tuang control tabui cho tei, Rav rui na aniu ta sin mak lana, aniu rui na aniu ta panty rui sinmei ta, mi ta simei e tuang sa khou. Tabui cho tei Bible loumei tu, puk tuang thay tu tabui cho tei, lungmamei, kaihoumei, agamei, dai riu swmei tuang sa na. Kumpui zau rui na, there are two types of control. Control tamei, sinrepmei twmei kalang kanei khou nai e. Kalang akhat thu mi gaymei tuang control e. Tabui sw ta mi hei Ravguangc rui na aniu ta sinpipmei ta. Ravguangc rui na aniu ta sinswmei ta. Ravguangc rui na aniu ta control swmei ta. Mi ta gaymei tuang control tuang e. Simei tuang control tamei ta tabui ta cho tei tei, nang ai ning tha swna piumei tuang panty ta. Biya control ki ase koile, amakhan laga jibon ki khushi khushi chola tu, itu tu biya control ase de. Itu pora apuni laga jibon tu bhal hobole mon jai koile, apuni laga jibon tu Isor ke di dibi. Isor, control kuri lobi na. Control me, control my mouth, my thinking, my thoughts, my heart. Lord, control me, anointed me, Lord. Fill me by your Holy Spirit. Pobitro Atma, control me. Poila control nathaka tente, brake fail, brake fail. Itu brake fail, itu brake fail, itu brake fail, sob brake fail, itu brake fail. Sob te brake fail. Brake fail gari tu sundor thakibo? Brake fail gari tu sundor nathake de. Headlight bhangibo. Body chepta hobo. Driver bi yate bandage bandage lagai na birabo. Brake fail la gari sundur na hobo, malik bi sundur na hobo. Tu nisna, apna la jivan tu sundur hobo koile, you must be in control. Apni control te thakibo lage. And that control should be come from God. Isor pora ahibo lage. Itu notun saal te. Purana saal te apni pora apni jivan tu control kuri kena ahise niki? Purana jivan te apni laga khushi te apni life tu control kuri kena ahise niki? Khushi te jabo, khushi khabo, khushi kuribo, khushi kobo, apni khushi kuri kena ahise niki? Aru itu saal 2024 tu, ek bar apna jivan tu Isor ke di kena sabi. Aru 23 aru 24 tu compare kuri sabi. Kun tu saal apni bishi bhal lagise apni janibo. Control tu thik niyom te ahile tu bishi bhal ase. Ama khan dikhe ki maiki manu pora mota ke control kura tu society te itu mota ke tala sathi khan ki koi ase, maiki la mekhla gan bang nau bang bam ni. Aman itu mota ke hase tu. Control tu tala thik jagat thakibo lage. Tenehole he, tate perfectness tu ahibo de. Romans chapter 8, verse 13. Bisi khushi ase, ama khan laga building committee laga chairman, aro ama khan laga deacon, ahi kena, itu saal ama khan morom baji kuri thakibo, manu ase, napuncha ase, kothabi, upor niche bi hobo, hoile bi ama khan ekjon ke morom baji kuri kena age barhibo koi kena, ahi kena, inaka encourage, nahole inaka hobo, inaka kuribo koi kena, encourage kura nisna, ama khan ke inaka, itu, tala request diya nisna, tala prarthana diya nisna, ahi kena, diya nimite bisi thanks ase. Itu he tu lage tu Christian laga life te. Christian manu laga life te itu ase tu. Christian manu laga life te tu itu tu lage, shanti, mon milap tu lage. Roman 8:13. Nangniw tuang pumc rui kahawmei thay layna lungc e thei, nangniw thei puni. Tiki nangniw pumc tuang taanv guay ta Bumaengh paan rui titheina lungc e thei, nangniw ring puni, twna mi ta hilou the. Nangniw pumc tuang thay layna lungc e tei twmei thu, nangniw pumc tuang thay layna lungc e tw thu, mi tuang kabak kiu thu, nangniw pumc ta, nangniw panty ta, nangniw ningtha swmei ruina nangniw kumna lungc e tu tei, nang rui control sw e tu tei, nang pumc ta nang rui kumna control sw e tu tei, mi ta theihmei khou kumna zaylou puni twna sa e. Tiki, Bumaengh ruina nang ta zaylou the tu tei, zayloumei twmei kaba tu control tw tuang e de. Bumaengh ruina nang ta control sw kan the tu tei, Bumaengh rui nang ta control sw kan the tu tei, Bumaengh rui nang ta lead sw kan the tu tei, Bumaengh rui nang ta control swna zaylou kan the tu tei, nzianmei le, nang khang ringhmei nai the twna sa e. Nang khang ringhmei nai the twna sa e. Tiki, mi ta ramana, nang hei, nang pumc rui kahawmei tei, nang pumc rui kahawmei tei, nang pumc ruina control swmei tei, mbaanv ruina control swmei tei, Seitaan ruina control swmei tuang panty khou nang lungc e tu tei, nang khang theihmei nai e twna kumna sa e. Thow so thei nimei ki. Kun ase, muribole mon tu kunbi nai tu, kakhat sin thei ni mak ge. Kumpui zauc ruina ringc khou tu tei, sai kum 2024 thu, nang panty Ravguangc ruina sinmei sw kan diu. Sai kum 2024 hei Ravguangc ruina nang tuang panty sinmei sw kan diu. Proverbs 16 verse 2. Proverbs 16 verse 2. Your plan, your vision, your dream, and your life give control to God. Twna kumna commentary khou kumna hylou e. Kumna aniu bam khou tu hylou e. Maansei rui kamei ta nimei guay tei nchumhmei twna ning bam nuh e twna sa e. Maansei rui kamei ta nimei guay tei nchumhmei twna ning bam nuh e, tiki Ravguangc rui thu lungning ta latzan swpi tuang de twna sa e. Ravguangc ruina lungning ta latzan swpi tuang de twna sa e. Ravguangc ruina lungning ta latzan swpi tuang de twna sa e. Verse 3. Nang rui ta nimei guay tei Ringhpouc khou tiilou o, kummei tei hei tei guang tangc puni twna sa e de. Kummei tei hei tei guang tangc puni tw tuang e. Nang rui ta nimei guay tei Ravguangc tiilou tiau tw tuang the. Nang tuang panty, nang pumc ta Ravguangc tiilou tiau tw tuang the. Ravguangc rui nang ta control swmei sw kan diu. Kummei tu tei nang tuang plan, nang tuang vision, nang tuang dream, nang tuang panty ta kamei rui tina nthuilou puni tw tuang e. Kummei tei hei tei guang tangc puni tw tuang de. Mi ta guang tangc puni tw tuang de. Nang tuang plan, nang tuang vision, nang tuang dream, nang chwn, nang ningmei guay tei guang tangc puni twpui ganv khou tu tei, nang rui nang panty ta Ravguangc khou tiiloupui ganv khou ruina, kummei tei hei tei kumna guang tangc puni twna kumna mi khou tei kumna hylou kan the. Meic simei, meic simei kaba kiu thu, Ravguangc khou kapanty tiilou makmeipu, Ravguangc ruina kapanty sin khang tii makmeipu, kaning katha swmei tei kumna meic simei e twna ni aniu kumna thay. Kumpui zauc ruina nang tuang panty ta tii nthuilou khou tu tei, tii nthuilou ni e tu tei, apnar laga life tu, future jivan tu, bless hobole mon ase koile tu, apnar laga jivan tu, apnar laga sharir tu, apnar Ishwar nimite balidan kuri kena, Ishwar hi apnar jivan tu control kuribo dibo lagibo. Saul, Israel laga poila raja. Saul hei Ravguangc ruina anointed swloumeipu khat re. Saul ta Ravguangc ruina anointed swloupui ganv khou hei, kakhou chuzaenghmei nai kan e, neihlamei nai kan e, nzianmei ni nai kan e, kakhou rimh rimei pianmei relax ni, relax tei ni kakhou kumna nai kan e. Tiki mi hei Ravguangc rui kata control sw bam twna na. Tiki kamei Ravguangc rui kata control swmei tei laganlou rap khou ruina, kaning katha sw kaipui ganv khou akum kan bo tu tei, Saul hei kakhou mi guay ta amaan kan the. Paul lungning chuzaeng dat mak khe. Kakhou nzianmei tuang bam khou tei kakhou aggressive guang the. Kakhou neihlamei mak khe. Rey khou relax swna bammei tei mi relax tei ni amaan kan the. Kakhou neihlamei mak khe, bamsi bam gay thay mak khe, pingmei rui padik the twna kumna sa kan e. First Samuel 15:11. First Samuel 15:11. First Samuel chapter 15, verse 11. First Samuel 15:11 khou ta, ai rui Saul ta guang tiswloumei hei ai neihla mak khe. Kalam thu kamei akhou rui tat pat kan the twna sa e de. Kamei akhou rui tat pat kan the, khatni alatdanv piu mak khe twna sa e na. Alatdanv piu mak khe twmei kaba thu, Ravguangc rui na kata control swmei tei kamei tisw dat mak khe tw tuang the. Ravguangc rui kata control swmei tei tisw dat mak khe tw tei lat liam the tw tuang the de. Akhou rui tat pat kan the, khatni alatdanv piu mak khe. Samuel kalung puam the, kumna ringhpouc khou huayney thang the twna Samuel rui na sa kan the, kumna huayney the twna sa. Ravguangc rui na Saul ta kahaw mak khe twna sa e. Tabui cho ti tei kamei hei kakhou rui tat pat kan the twna sa e. Isor pra Saul ki control kuri thaka tu, Isor pra Saul ki lead kuri thaka tu, tai itu laga jaga pra hati jaise koise de. Isor pra control kuria laga pra Ravguangc kata sinpiu bammei ganv kamei kapang tap pat kan the twna sa e. Tiki Ravguangc rui kata control sw bammei ganv khou thu, chuzaenghmei nai, neihlamei nai, nzianmei nai, kakhou relax swmei zu zu pi tuang ni, zu zu pi tuang, pian pi tuang azu kakhou nai kan e. Tiki kamei Ravguangc rui control swmei ta laganlou rap tak kamei kumna Ravguangc lat khou kapang tap pat rap khou ta, kamei akum lungc ku bu, pingmei rui pingmei, lung neihla dat mak khe, relax sw dat mak khe, bam siam mak khe, thang ryanra lungc kan the. Kumpui zaeng rui nzianmei le, nsei, mi chuzaenghmei tei, mi neihlamei tei, mi bam sui suina bam gayna bri rina bammei tuang la ni e tui tei, pum gay zaeng gayna neihlamei rui padikna lungc bam ni e tui tei, nang tuang panty ta Ravguangc tiilou tiu. Akai kaikhunc khou ni ni, zauh zang bammei kha si nai khou le doi, apu ni zang doi. Tau nga bungc dungc bammei tei, apu lau tei, kapu ni zang doi, apumeipu ni zang doi. Rey khou, zang doi. Zuan ni tiri doi. Hei kang ta kaniw rui na kaniw ta panty rui sin tana si. Tiki ai lunghlaic parap, akai khou lunghlaic pareymei hei, ai le kumna apumeipu khou ne, anei khou e de. Anei lunghlaic parap khou rui na, apu, apa tuan pulau guay ni kalai pat ngam the. Kalai pat ngam the. Kumna nzianmei le, gaymei thu ni, kadingna khou rui na pulap gay pat mak goi. Gaymei hei khiki pat tuang de. Tiki simei thu ni, simei thu kaguayna pulap si nuh de. Sei tu zang ba kang ta do, ai rui na meic guay ta kagay nuh din ci. Simei thu ni kaguayna ta kading khatna khou ti kabulu nuh de. Gaymei ta kading khatna ngam mak goi. Kaganv khou tuang. Apumeipu lunghlaic rei twna ai lunghlaic rei tw thay mak khe de. Anei lunghlaic rei. Anei lunghlaic tang khang apa ni tena back sw the. Nga bungc kapu ni back sw the. Back sw ngam the. Apou ni sin sw the. Ni, akaina ni rey khou kumna poubui tuang ta bam tei, hei tei meic gaymei tei ni ning ru de. Hei tei ni meic simpu doi. Poubui tuang bam tei ni meic gaymei ning riu, meic simeipu doi. Tau thu meic gay the. Tau thu meic gay the. A bungc, zai bungc, bungc ta ni, tau thu meic gay the. Mi tabui zaeng rui tei, akai kaikhunmei guay, kan Ravguangc rui control sw khou thu khik khik tigulouna bammei na. Khik khik kumna tigulouna bammei ci. Give your life to control ni by God ni. Nang panty ta Ravguangc rui sin tiilou tiu. Ravguangc adih gay cho twmei ta nang how puni, nang thay puni. Sob tu hoise tu. Ami bi moi la jibon tu pala khushi khushi kuri ase tu. Tuang parimei guay ta thay de. Kumpui zaeng, Ravguangc rui na nang tuang panty ta sin diu. Kummei ta tei, nang khang gay pi tuang nai puni. Apou athui kazanc kumna rau masa pun the. Pari na kha ralou tiki, kakhang taw bi zai, akai pia pat ata bang pastor lungning taw the. Asai ni kalai da khang kaganv tii da the. Kasai ni kalai tang ganti de the kamei, ta salam sui ta. Hai te de. Ravguangc lat ai din bammei ta. Mi ra la re. Kana mi hei ra e. Ra re na, kalung ning kahilou te nai na. Ra re kalung ning kahilou te chi. Asai ni lunglai da khang kaganti ka the, Pastor Thungku te tu sai. Hai te de. Nang tuang panty Ravguangc ni sin kan diu. Ravguangc di gay cho. Tamei nang thay puni, ai thay puni. Na Saul ni hai te the. Ravguangc ni kata kum sin bam kang khou ta. Rai, rai, rik, rim nei, lam re padi kan dai. Tiki Ravguangc tuang control swmei ban tei, laga lau rak re, Saul bam si bam gay thay mak khe, mba kumna kamu ni sam tun tun ni, mansei kum how ta mak khe. Saul hai. Nsai Ravguangc ta aniu thay makna bammei tu tei, Ravguangc ni control swmei bammei tei, aniu panty ni kum lulung puni e, nzianmei le. Ai rey gu sa bam pri ta. Ai paap khou bau bam khou ta, apui le, achai pi rina, ai ta nam phu puna, sam ti tet ri samei tu, high school khou. Ai ba tuang the. Ravguangc control swmei tei ni palou rap re. Amu sangam, asam sangam ni, pagla ni sina. Khou tubui tubui chop zing chop za ni, apui ri. Mansei kum ni how mak khe nui twna, achai pi le apui. Jabardasti mi nung ata sam ti tet the. Jabardasti aban zai na prisoner duang ta the. Aban pi na ni, jabardasti sai tu nang kai ta num khe na, sam ti tet na, jabardasti prisoner duang ta tuang e. Achai pi le, hei, achai pi le, hei, apui le duang ta tuang e. Ravguangc tuang control mak ni nzianmei le, mba mak gu rap ni. Mba mei la sa sa puni. Mba mei ram ning ning puni. Mba mei ram zau zau puni. Tiki tau Ravguangc rui na ata control sw tiki. Adih nei la so. Nzianmei le. Nang tuang panty Ravguangc rui sin kan de. Apni la life tu Isor control di. Isor bisi bhal ase. Ita apni bhabi thakibo. Ai pastor tu iman koi ase, hoilebi moi tu pagla nohoi, moi tu bhal ase bhabi thakibo. Apni bhabi thakibo, apni tu ita bhal ase de. Ek bar Isor ke thik pat lobi da. Apni kiman bhal ase. Aru Isor kiman bhal ase tu apni aru janibo de. Bhal laga upor te aru bhal hobo de. Ntau nang sa bam de, pastor sa bam e, bha kum de te, ai tum bha mak khe, ai tum normal dai, ai tum sum, nang ning man nu gay, gay de. Tiki Ravguangc rui control ti sw lo dat pi ta, tingkum bu tang na zau ti. Ai rey khou gay the tu sa bammei hei. Mi ram gay tu gay mak ding e da. Ntau ram gay rui gay ding e twmei nang thay. Nang gay bam de, tiki gaymei khou, gay ru damei, gaymei khou, gay tak ta damei tei nang khou tei ding puni nang. Saul ti hei tarap the. Ai Saul tuang pari ra ta tuang pari ningtow rap e. Ai Saul tuang pari ra ta atuang panty ningtow rap e. Apui apu mi nung, apui le achaipi mi nung ta jabardasti sw tamei ta. Ai tu thei kan tuang tiki. Kalum khang gang rat tiki. Oho! Ahab ta tu apni duniya chari bole ase tu. Apui le achaipi ta kap, kap, kap thina si. Kum twna ai ri. Thik ase. Pastor ni ami ghor jai kena ro kali abui. Apui ri na. Kai ta dam khe nang khou bammei ta nang kai ta lu mak khe. Khou bammei ta tu phone ra. Phai lagang ka tum tho blanket ta. Kai kai dam mak khe. Direct fasting ba tu direct sir ka how the. Direct ka how the. Nsai ai Ravguangc rui control sw bam tei. Saul kumna ai ni mbaanv apanty maan puni. Nsai mi bam khou ding bam pu hei. Mei khwam tu raw bam puni. Tiki ai lunghlaic dat lana, amik dui kai lana, Ravguangc le, ata control sw tho. Ntau thu nang ning sw tho. Nang ning sw tho, twna, ntau thu kat gulou tiki. Ntau thu ai ring dana bam e. Kum twna, ai kalum kai pi ganv khou, kai kalum mi, prarthana kuri de, kuri de, Isor. Pouhourei Gangmei khou tu, muri si de. Muri si tei. Ita zinda thaka tu, tala nam hei chulai kan thaka ase de tu. Ai tu thei tang the twna, ai tuang kalum mi de. Ai thei tang the, ntau ring bammei thu, nang tuang zauzian rui na ai ring bam tuang the kumna, mi thu atuang panty ra mak khe, nang tuang panty the, nang ning sw tho twna. Ai tu thei tang kan di khe. Ai tu thei kan thu e. Mi kaipat rui samei kummei tu thei, ai thei tang tina si. Life bi short ase de. Kumpui za rui na, aniu panty hei Ravguangc bangc khou silou khou. Saul khou pat kamei ta aniu mei guay thay the. After disobeying God and lose control of God, he got mental unpeace. Nzianmei mak khe, pingmei ni kumna restless sw the twna sa e. 1 Samuel 16, 1 Samuel 16:14 and 15. 16:14 and 15. Ntaw thu, ringhpouc tuang bumaengc tei Saul ta mpatlou kan the. Ntaw thu, ringhpouc tuang bumaengc tei Saul ta, control sw bammei ta, Saul ta mpatlou kan the. Kumna ringhpouc rui tiguangmei simei bumaengc, mbamei bumaengc, panty duimei bumaengc, nowmei bumaengc, ryanramei bumaengc, zangsimei bumaengc rui kata rai the, twna mi bam kahilou e de 14 khou ta. Ntaw thu, ringhpouc tuang bumaengc tei Saul ta mpatlou kan the. Kumna ringhpouc rui tiguangmei simei bumaengc rui kata rai the ta sa e, 14 khou ta. Rai the twna sa e. Isor laga control pra apni hati jaile, Isor laga control tu apni hatai dise koile. Yate Bible te likha tu, biya atma Satan tu ghusi kena Saul ke ekdam biya ko dise ghusi de. Nsai nang ai ni company nzianmei de. Ravguangc tuang zauzian nang ru aru kre lapa kan the tu tai. Simei bumaengc twmei aniu lung khou gut lana, simei machun, agay nimei tuang machun, lungpam nimei tuang machun, kaihow nimei tuang machun, chuzaenghmei makmei tuang machun, nowmei tuang lei bumaengc, panty duimei tuang bumaengc, business tu flop swmei tuang bumaengc, degree thu nai bam, MA graduate tuang degree, computer tuang nai bam, diploma nai bam, tiki lam guayna tu thei bam tuang. Tabui zaeng rui cho tu tei, Ravguangc tuang control mak bam twna, Ravguangc tuang control tiilou tiu. Kohima Soul Harvest Church tuang pastor pu tuang testimony akhat. Chat the bo kamei ra khou, ai fasting bam king tuang. Ai ran da guay the. Nkapu hei, kamei hei taxi driver te, kamei taxi driver te. Taxi driver sw lana pastor tingmik pung kamei hei kumna rabbit tii bam tuang. Bu pum ni, bu pum rabbit kha kati ta pastor tu khang. Rabbit ti, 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 ti ta kamei hei, nai khat thu taxi driver sw pui government service, government bus thau ti twmei. Kum twna kamei gangna sa pastor ta, Pastor, apni ke mui hodai mui na rabbit khelai thaka tu. Eneka nohoi de, apni kha nohoi, Isor khaise tu. Isor dam tirai dise, Pastor. Hosa kiti dar tai koise, ami government service paise. Regular hoise. Apni 50, 40,000 laga majot te tangkha khai ase. Pastor, thank you, ta sa. Give control to God. Isor apni jivan chalabo dibi. Isor apni uthai dibo de. Uthai dibo. Itu mui koi dibo, itu galti nohobo. Isor apni uthai dibo. You have a talent. Sob manu opor talent ase. Hoile tumi la talent ke success kuribole tu Isor he ase de. Mansei tu karang rang e tiki tu guang tang lo mei ra guang de tu mei ta. Kumna ringhpouc rui tiguangmei simei bumaengc rui kata rai the. Kabang nunc rui kakhou sa the. Kabang nunc rui kakhou sa the. Ravguangc rui thau guangmei simei bumaengc rui nang ta rai bam tuang the twmei thay the twna sa e. Kabang nunc rui tai la nokor khan pra. O Raja Saul, apni Isor laga control tu chara pra. Apni Isor laga morom te hatia pra. Isor la kotha pra apni hatia pra. Isor pra biya atma ke pathai na tumi ki kuri ase ho, janise ho, ta sai ni se. Ntaw thu ringhpouc tuang bumaengc tei Saul ta mpatlou kan the. Kumna ringhpouc rui tiguangmei simei bumaengc rui kata rai the ta sa e. Mi raimei hei tabui thangc rui guang tuang. Kumna guang tuang tu tei Ravguangc ringhpouc tuang bumaengc tei Saul ta mpatlou kan khou. Saul ta mpatlou kan khou. Saul ta tabui se mpatlou tuang. Lammian twna, latpiu ta mana, kala kabam ta makna. Philippians 4:7. Philippians 4:7. Philippians 4:7. Kumna, maansei rui thei tang makmei, Ravguangc tuang chuzaenghmei tei, Khrista khou nangniw lung khatni lungning ta dinggaklou puni, twna sa e. Nang tuang panty ta Ravguangc rui control sw khang tiilou pi ganv khou, nang tuang panty ta Ravguangc khou surrender swlou pi ganv khou, nang tuang panty ta Ravguangc khou nang dedicate swlou pi ganv khou, Ravguangc rui na, Khrista khou rui na, nang khang chuzaenghmei, Rav katuang chuzaenghmei tei rui, Khrista khou nangniw lung khatni lungning ta dinggaklou puni, twna sa e. Mi chuzaenghmei rui na, nang lungning ta gak puni, twna sa e. Mi chuzaenghmei rui na, nang lungning ta gak puni, twna sa e. Raymei Bumaengh guang puni, chuzaenghmei Bumaengh kapan pat puni, dola nunc pari ti kumna. Chuzaenghmei Bumaengh rui na, Seitaan guangmei tuang rai nimei tuang guay ta temptation guay kamei kapan pat puni, twmei cho tiki tingkauh tuang chuzaenghmei tei aniu khou nai pi ganv khou, kumbi zaeng rui na asei hei, aniu mei guay na khou kumna karin ni e. Put off and take down all things which will lose the control of God. Aniu khou ramh khe gay makmei, ramh attitude gay makmei, ramh kheiliak gay makmei, kakam kathei pu tuang gay makmei azuh, Ravguangc tuang control, Ravguangc rui aniu ta sinbiuloumei tuang control ta amalou nuh pi tuang kheiliak asak nai bammei tu ta, asei mi ta lou kai khou tu tuang e. Azi, judi amakhan la adat kunba, amakhan la kam kunba pura, judi Isor la control tu amakhan upor pura hari bole la thaka thakile, azi 2024 te, itu khan tu charibo koi kina ami request kuri ase. Lou kai khou mi guay ta, azi charibo. Itu charile, apni Isor laga ashirbad pabo dei. Itu tu ki ase koile, ki pura Isor la control tu hari zai koile, ki pura Isor laga control tu hari zai koile, ami bishes point ni tinta point dibo, itu tinta point te amakhan buji zabo ami biswas ase. Tinta point ase, itu point thaka pura hi amakhan laga jiban te Isor la control tu hari zai. Number one ki ase koile, amakhan la paap, sin, paap. Paap thakile Isor la control tu hari zabo dei. Number two, disobey. Tai kutha namania, tai laga Bible kutha te naza. Itu number two ase dei. Number three ki ase koile, number three, lazy. Lazy ki ase koile, Isor la presence te ahibole laga lazy tu. Itu tinta pura hi amakhan Isor la control hari dei. Lazy, azi tu church nazabo ni, gorom ase. Azi tu church nazabo ni, thanda ase. Azi tu church nazabo ni, itu ase. Azi tu church nazabo ni, 10 baje adha te, azi tu serial kali tu, inaka bunduk mara tu, guli tu, ulaise na ula nai sabole nimite, 10:30 tu serial ahibole ase, azi tu nazabo ni. Dola nu, serial khan bi chalak ase tu. Pura namare tu, inaka maribole kuri kina he, continue kina, kali likhi de tu. Serial tu tak kina, za tu dekho. Itu azi guli tu marise na mara nai sabo ni, koina church nazabo. Kumpre tu, Isor la control tu, amakhan la jiban pura ki pura hari kure? Amakhan la paap pura, amakhan la kutha namania pura, aru alsi, Isor la presence te ahibole lazy. Church zabole mon nai. Dekho, youth service bhi ahibole mon nai. Ama khan bhi, ama la service zabole mon nai. Aru bacha khan Sunday school bhi zabole mon nai. Isor la program te dur, dur, dur zabo. Itu khan tu Isor la control pabo nahoi tu. Hodai church za manu, hodai spiritual fellowship program te za manu, aru kutha mania manu, aru paap nathaka manu. Itu khan la jiban te hi Isor la control tu pai tu. Aru itu khan tu ki ase koile, itu khan tu ashirbad pa khan ase. Itu pura azi ami request kuribole mon tu, itu sal tu amakhan laga life tu Isor pura hi control kuribole dibo ni. Saikum ani tuang panty hei Ravguangc rui na simpipmei sw kadiu ni. Ravguangc rui aniu ta sinmei sw kandiu ni. Aniu panty Ravguangc kasitlou khou ni. Twna meic guayna khou kumna karilou ni e. Ravguangc rui nang tuang panty sinpui ganv khou hei, Jeremia haloumei ta, I have a good plan for you. Akhou plan gaymei nai twna sa e. Akhou neihlamei plan nai twna sa e. Chuzaenghmei plan nai twna sa e. Tii nthuilou nimei tuang plan nai twna sa e. Tii how gaylou nimei tuang plan nai sa e. Tii gaylou nimei tuang plan nai twna sa e. Akhou plan nai twna sa e. Mi plan tei laa khou meic guayna, Ravguangc khou aniu panty tiigualou twna, Ravguangc rui na kumna suaihiamloumei sw diu. New Year tuang chuzaenghmei, zauzian, suaihiam, phuamlingmei mathianna ru khou naimei sw kan di tho. Thuanc ku the.